ནོ་བོང་སོ་ཏ་རི་གོང་དུ་གོ་མོ། སི་རོང་ས་ལིང་ཇུང་སུ་ཚེ་ནོང་ཨོ། ཚེ་རིང་ཨོང་དི་རོང་ཀབ་ལམ། ཛི་ཏ་རིན་ཇུང་ས་རྒྱ་གར་ཉོ་ཉོག་དོང་བིལ་བོང་ཟོམ་ཀྲི་ཤི་བི་གྱན་ཀེན་དྲ་ KVK ཙུག་གྱོམ་ཚད་ད་དང་དོང་བིལ་རིན་ཇུང་བུམ་ཐོ་ད་དོང་ནན་གོ་ཐོན་ལིའུ་ཀ་སིག་དུན་ལོད་པ་ཚིག་ཉིམ་ཨོན་སྭ་ཆ་བྷ་རད་ཨ་བི་ཡན་ནམ་རང་ཀྱུང་ཀ་སི་རོང་ཙུག་གྱོམ་ཚད་ད་དང་རིན་ཇུང་བུམ་ཐོ་ས་ ICAR གོ་ལོན་ཌོག་ཊར་ཨ་ཤོག་ཀུ་མར་ས་གོ་ལོན་ཀ་མད་ནོང་ཐོ་མོ། ཨ་རི་ཐུག་པེ་ཀ་ 38 ཉོ་ཉོག་བད་བུ་སོང་སི་རི་ཀ་ 21 ཏི་ཡུ་ཨོན་ 17 ཏི་དྲི་སོང་ནན་ཨ་ཀ་ལིའུ་ཐོ་མོ། ICAR ལིང་རིན་ཇུང་བུམ་ཐོ་ས་གོ་ལོན་ཌོག་ཊར་ཨ་ཤོག་ཀུ་མར་ནན་སིག་དུམ་ལོད་པ་ཚིག་ཉིམ་ས་གུང་ཆིང་ལོང་ཀ་ཡིབ་ཀོ་མད་ནོང་ཐོ་མོ། དུམ་དོང་ཀུ་མོར་ཡོག་ཀ་ཀར་ཐག་ཡན་ཐོ་ནན་ནམ་ཀུར་ 2023 ཨན་ 2024 ས་ཏོན་ཀ་ཨ་ཟུག་ཀུ་མོར་དུམ་དོང་ཡོག་མད་བུ་ལེབ་ཀ་ཀུ་མོར་ཡོག་ཟུག་བུ་སོང་རེམ་ཆི་མད་ནོང་ཤང་ཆི་ཉིམ་བུ་ཀུ་མོར་ཡོག་ཆི་ལོ་ས་རིང་ཕྲད་མད་ཐོ་མོ། ཆི་ལོ་ཨ་རི་ཙུམ་ཚད་ཌི་སེམ་བར་ལ་བུ་ཚད་ 9 ནམ་ཀུར་ 2025 མི་སི་ཡག་ཙོང་སི་ཉིམ་ཨལ་དེ་ལི་ཨ་ཐོལ་བི་གྱན་བ་ཝན་ཀ་ལུག་ཡིག་ནོང་ཤི་བུ་གམ། ཙུམ་ཚད་ཀ་རྒྱ་གར་ས་ཧྲི་དོག་རེ་ཉུ་ཌྲོ་པོ་དི་མུར་མུ་གོ་ལོན་ནུང་ས་ལིའུ་ཀ་ཅོ་ནོང་ཤི་བུ་གམ། ཨ་ཐོ་པེ་ས་གོ་ལོན་པུམ་དུམ་དོང་ཀར་ཏ་གི་རི་རཛ་སིང་ནན་མད་ནོང་ཤི་བུ་གོ་ཐོ་གོང་དུམ་དོང་ཧ་ལེབ་ཀ་པོ་ཨོང་ལིང་ལོ་མུ་ལིང་ཇུམ་ཀར་ཏ་པོ་བི་ཏྲ་མར་ག་རི་ཏ་ཏན་ཅིན་བུ་ནུང་ས་ལིའུ་ཀ་ཅོ་ནོང་ཨམ་ཐོ་མོ། ཏི་ཡུ་ཨོང་ལོད་གན་ཚད་མོ་རོ་ཧ་ལེབ་ཀ་མི་ཟུ་མི་སང་མ་ལེག་བུ་རིམ་ཏོང་བོང་ཆེ་ནན་ཨ་སམ་ས་གོ་ཏི་ཀ་ཏུ་ནང་ཐོ་བུ་ཉེ་ཕྲོན་བུ་ཙུག་ཡོན་ཚད་ལད་པེ་ར་གེམས་ནམ་ཁོར་ 2025 ཀ་ཨ་ཟུག་གོ་ཐོན་ཨ་དེབ་ཀ་ལོད་བུང་ལད་ཐོ་བུ་པེ་ར་ཨེ་ཐེ་ལིད་སོང་རེམ་ཨ་ཆི་མད་ནོང་ཅང་ཙུམ་ཚད་ཀད་ལུང་ཡིག་ནོང་ཐོ་མོ། ཨུ་རི་ཐུ་པེ་མི་ནོར་པོང་བེག་ས་མི་ཟུ་མི་སང་མ་ལེག་བུ་སི་ཉིམ་ཙུམ་ཚད་ཀ་སུང་ནོང་ཐོ་མོ། སི་རེ་ས་པེ་ཏོན་ཉི་ཏོ་མི་ཚོགས་ཏ་རུད་དེ་ནང་ཧན་ཕྲི་ཅང་གོ་ཐོ་མོ། རེན་ཇུང་ནི་ནོ་བེམ་བར་ལ་བུ་ཚོ་ 26 ནི་ཚོ་ 29 སང་ཏེ་ངུན་ཐོ་བུ་ཨ་ལེམ་ཀ་ athletics, badminton, chess ཨན་ table tennis མད་ནི་དོམ་ཙོམ་མེ་ཌལ་ཀོ་ཅོ་ ཐོབ་ཤང་གོ་ཐོན་ངུན་ཐོ་མོ། ཙུམ་ཚད་ཀ་མི་ཚོགས་རིམ་ཏོང་མི་ཟུ་མི་སང་མ་ལེག་བུ་རིམ་ཏོང་ཏི་ཡུ་ཨོང་ལོད་ཨན་གན་ཚད་མི་མོང་བོང་ཆི་ས་ཀར་ཐག་སམ་དུབ་རོང་ཀབ་ནན་ལེམ་བུ་སོང་རེམ་ཏི་ཆི་བི་ལང་གོན་ལ་མེ་ཌལ་གེ་བུ་སོང་རེམ་ཆི་དེབ་ཀ་ཀོམ་ 50,000 ས་ཀྱེས་ཆི་ལོ་བི་ནོང་ཐོ་མོ། ལད་བུ་སུ་པར་ཀར་རེ་ལི་ས་ཙན་དིག་ནང་ཏར་ཉེ་ཕྲོན་བུ་ཚ་དིང་ཀྲུ་ཛུམ་སི་རོང་ལིང་དེ་ཇུང་གྱན་པོན་ཏོ་ DAC གོང་ཐོག་ཀ་ཏུ་ནོང་ཐོ་མོ། རྒྱ་གར་མོག་མི་ས་ཏྲི་སག་ཏི་ཀོར་ཀོས་ནང་ཏར་ Black Cat Division ཐེབ་ཀ་རེན་ཇུང་ཞུང་ཐོག་ལོམ་མད་ན་ལེན་ཐོབ་མད་ནོང་ཐོ་བུ་ཨ་རེ་རེ་ལི་ཌི་སེམ་བར་ལ་བུ་ཚོ་ 11 ནི་ཏར་ཇིང་ངུན་ནི་ངུན་ནོང་ཤི་བུ་པོག་ཐོ་མོ། ཀྲུ་ཛུམ་ཀ་རེན་ཇུང་ལིང་ཇུང་སིན་ཕེད་ས་ཧྲི་དོག་ཏན་ཛིང་རྡོ་རྗེ་བུ་ཏྲེ་གོང་ཐོག་ས་ལིང་དེ་ཀེ་དེ་བན་ཏུ་སར་ཇི་ནི་ཁ་རེ་ལེན་ཐོབ་ཞུང་ཐོབ་གར་ནོང་གོང་ཐོག་ས་ཚེ་རིང་ཝང་ཆུག་རོང་ཀབ་ལེབ་ཀ་རྒྱ་གར་མོག་མི་ས་གན་ཚད་གུ་ཚོབ་བུ་སོང་ལ་ཅོ་ནོང་ཐོ་མོ། མུམ་བའི་ཨ་ཏོལ་སུ་པར་ཀར་རུད་ཨ་ཚོགས་ལོམ་མ་ནོ་གོ་ལོན་མད་ནོང་ཤི་བུ་ཨ་རེ་རེ་ལི་ཀ་ལུམ་བར་གི་ནི་ཨོན་པར་ཅེས་ཐིའུ་ནོ་ཨ་ཐོ་ཨ་ཉེད་ཆུ་གུ་ས་མི་ནོར་པོང་བེག་ས་ཨ་ཏི་མོ་གོང་ས་སུ་པར་ཀར་པོང་ནན་ཨ་ཀ་ལིའུ་ནོང་ཤི་བུ་གམ། ཀུ་ཏོ་ཨ་དེ་ཏ་ལོག་མི་མོང་ས་ཙུམ་ཞིག་ལ་ལུང་བོ་ཅང་སི་ཉིམ་ 16 ས་ཙུམ་ཞིག་ལ་ཐོ་པེ་སི་རོང་གེ་ཇིང་ལིང་དེ་ནང་ཏར་ཨུ་ཏ་རེ་ཨ་ཐོལ་ཊའི་ཊ་ནིག་པ་ཀ་ཏུ་ནོང་ཐོ་མོ། ཐོ་པེ་ཀ་ཧྲིམ་མད་ཏུ་ཞུང་གྱན་ཐེབ་ཀ་ཨ་ཐོལ་ས་མོ་རོ་སོང་ཨ་ཀ་ལིའུ་ནོང་ཐོ་མོ། ཨ་ཀ་ལིའུ་བུ་སོང་ནན་ཏི་ཡུ་ཨ་ཇུ་ཧྲིམ་ཁོག་ཐེབ་ཀ་པུམ་ཨོན་ལིང་ཇུང་ཞུང་ཐོག་ལོམ་མ་ན་ལུང་གྲུབ་ཐོ་བུ་ལྷན་ཐོབ་ལོ་མོ་པོམ་ལོམ་ཀ་པོམ་ལ་རིང་པེད་མ་ཐོ་མོ། སི་རོང་ས་ཨ་ཐོ་པེ་ཀ་རྒྱ་གར་ཀ་ཨ་ལོ་བ་ཏོ་ཟིར་ཏོང་མ་ཐོ་བོ་ཨལ་ཡུག་ལོག་ཧྲིམ་ལོ་མོ་པོང་ལོམ་ཀ་ཧྲིམ་ཟིར་ཏོང་བུན་དོབ་ས་སག་ཅིན་ཐོ་ནོང་ཤང་གུ་ལོན་རིམ་ལོད་ངུན་ ཐོ་མོ། ལིང་ཧྥ་ཁྱི་ལེབ་ཀ་ཀེ་ཅིན་ཙན་དྲེག་ལོང་ཅི་ས་གར་ནོང་རིང་ཅིང་ཆིའོ་བོ་ཏྲེ་ནན་སི་རོང་མ་ངན་ས་ཏན་ཀ་ལིང་དེ་ཁྱེ་དེ་པན་ཨ་ནན་ཏ་ཇེན་ས་ཅ་ལོད་ཀ་མ་ངན་ལིང་དེ་ས་ཅ་ཏར་ལུང་ཡིག་ཐོ་མོ། ཨ་རེ་ཀ་མི་མོང་སོང་རེམ་བི་ནོང་ཤི་བུ་ཀུ་ཅིད་མོང་ས་གྲི་ལ་ཨོན་ཨ་ཁོ་ཆུ་གུ་པོང་ཐོབ་ཀྱི་པོག་ཐོ་པོ་ཏི་ཚད་ཨ་ཤེར་ཀུ་མི་མ་ནོང་ཁ་ཅི་བུ་ ཁ་ཅི་བུ་ཁོག་ནི་ཐོ་བུ་རྒྱན་པན་སོང་མེ་ཇི་སི་ཊྲེཊ་ཨོན་ཞུང་གྱན་པོམ་ས་པོམ་ལ་ལིས་ལེབ་ཀ་ཨ་ཤོད་ཨ་ཤོད་ནང་ཏིག་ལོ་མུ་ཆོ་ནོང་ཐོ་མོ། སི་རོང་ས་སུ་ལོན་ཨ་བི་དོ་ཚོགས་མོ། ཨ་ལོང་ཨ་རི་ན་ཨ་ལོན་ཀུ་ཉོང་ཨ་མུ་རིང་ཀ་སུ་ལོན་སེ་ནོང་ཨོ།